श्री हरिदास, श्री हरिदास, श्री हरिदास। प्रथम लड़ाऊं श्री हरिदास आसुधीर जी को, दूजे श्री विपुल बिहारी दास गाऊं मैं। नागरी सरस नरहरि बल्लभ माधुरी रसिक पीताम्बर चरण रूप चित ध्याऊं मैं। श्री ललित किशोरी गोरी मोहिनी ललित भोरी, बार बार भगवत रसिक उर ध्याऊं मैं। यही बर मांगत है सखी निज राधिका, भरि भरि उमंग सब दिन ही लड़ाऊं मैं। वंदौं चरण बार बार राधा चरण जू के, बाबा विश्वेश्वर श्याम सुंदर कृपा भारी। वंदौं चरण बाबा फक्कड़ सदा जो रहे, नाम भगवत दास करुआ व्रत धारी। बानी पढ़ायवे में, गान कला पायवे में, सेवा सिखायवे में, मम तक हकारी। इन्हीं की कृपा मनाय हों विपिन बसों, राधिका करत दंडवत ल्यो हमारी। लाड़ली किशोरी अलबेली मम प्राण धन, अपनी कृपा सों अपनाय मोहि लीनो है। सब विधि दीन अधीन मोहि जान प्यारे, निज कर माथ धारि कै सनाथ कीनो है। प्यारी ने सनाथ कियो, हाथ मम कर लियो, कही हम बिलसत जो तोहि सुख दीनो है। हियो सुख सों भर्यो, निरखि चरणन पर्यो, रति सुख राधिका देखत नवीनो है। श्री स्वामी हरिदास चरण बल मोको भारी। इनकी कृपा मनाय रटत रहों कुंज बिहारी। कुंज बिहारी गाय गाय कुंजन में डोलूं। सब दिन इन्हीं लड़ाय बैन कछु और न बोलूं। बसत रसिक जे विपिन मधि, तिन में तुम सरनामी। मांगत सहचरी राधिका, देहु जुगल रति स्वामी। जिन चरणन बल रहत जुगल गरवीले भारी। जिन चरणन की कृपा स्वामिनी बस है बिहारी। जिनकी कृपा मनाय लाल मद करें आहारी। जिनकी आज्ञा मान लाल मद प्यावें प्यारी। ऐसे श्री हरिदास पद मैं बार बार वंदन करूं। श्री ललिता यह बर देहु तुम, जुगल रीत सों हिय भरूं। नमो नमो श्री वृंदावन चंद, नित्य अनंत अनादि एक रस, पिय प्यारी बिहरत स्वच्छंद। सत चित आनंद रूप मय, खग मृग द्रुम वेली बर वृंद। श्री भगवत रसिक निरंतर सेवत, मधुप भए पीवत मकरंद। बलि जइहों श्री रसिकाचारज, नित्य विहार प्रगट कियो जिन नै, मथि निज हृदय सिंधु बर बारज। भ्रम तम श्रम सब हरे हमारे, कर गहि सकल संवारे कारज। श्री भगवत रसिक प्रशंसित कीन्हे, श्यामा श्याम सहायक आरज। मोती बिन आव जैसे, प्रीत बिन, जैसे बिन साहस निकाई सूरताई की, रूप ना अनूप जैसे मदन प्रवेश बिन, जैसे बिन व्याकरण बात पंडिताई की। गीता बिन ज्ञान जैसे, जोगी बिन ध्यान जैसे, नादर जो ताल बिन तान की बकाई की, ऐसे ही श्री स्वामी हरिदास जू की छाप बिन रसिक समाज में न थाप रसिकाई की। श्री हरिदास, श्री हरिदास। पूर्व प्रसंगन में आपने श्री स्वामी हरिदास जी द्वारा रचित केलीमाल जी के भावन को श्रवण कियो। केलीमाल जी श्री स्वामी हरिदास जी महाराज ने अपने निज रसिक जनन के हितार्थ वर्णन करी है। और केलीमाल जी के एक-एक पद कल्पतरु हैं। ऐसो जिन लोगन ने इन पदन में डूब के अनुभव कियो है, वे अपने अनुभव को लिख रहे हैं कि महामिही रस के, महामिही अर्थात जो महामधुर सारातिसार जो विहार हो, जैसो कि श्री बिहारिनदास जी कह रहे हैं कि तोलो में तोलो लियो फिर तायो, जैसे कोई विशुद्ध घृत को, विशुद्ध सोने को, एक तो शुद्ध सोनो होवे भैया, एक विशुद्ध सोनो होवे। विशुद्ध वाते कहें जो कि जाकू लोग शुद्ध माने, बाकू फिर दुबारा सुहागो दे के औटायो जाए है, जामें काहू भी प्रकार की नैकहू मिलावट नहीं रह जाए, वाते कहें विशुद्ध सोनो। तो श्री बिहारिनदास जी महाराज एक सवैया के माध्यम ते अपनी रस उपासना के कछु भावन को दर्शा रहे हैं कि तोलो में तोलो, हमने खूब तोल-तोल के, तोलो कहा है? जैसे कोई तोल के देखे कि भैया ये 40 सेर है कि नाय, बोले खूब तोल ले लाला, खूब देख ले। अर्थात स्वामी हरिदास जी की जो रस रीति है, जो रस उपासना है, वामें नैकहू या विशुद्ध विहार के अलावा भैया और कोई भी रस की गंध नहीं है। ये कपड़छन कियो भयो रस है। एक तो छन्नी ते छानो भयो होवे और एक कपड़ा ते छानो भयो होवे। कपड़ा ते छानो भयो जो रस होगो, वा रस में भैया काहू भी प्रकार की नैकहू रस के अलावा और वस्तु वामें है के जाय नाय सके है। ऐसो श्री बिहारिनदास जी अपने दोहा के माध्यम ते भी समझा रहे हैं। दोहा कौन सो है कि सखी जिह्वा में प्रेम सो महामधुर रस छान। ये जो महामधुर रस है, बाको भी यहाँ कपड़छन कियो भयो है। अर्थात ये केवल केवल विशुद्ध विहार है। वा विशुद्ध विहार को ही नाम स्वामी जी ने केली की माला अर्थात केलीमाल रखो है। केवल केली है और जामें कछु है ही ना। कि तोलो में तोलो, तयो फेर तायो। जैसे कोई घी, जैसे कोई लौनी, एक बार ताय लियो, दो बार ताय लियो, अरे भैया, ये तीन बार तायो भयो है, फिर बामें छाछ कैसे रह जाएगी? और कसो कसुलाय, जैसे कोई एक बार कस लियो और कस के फिर महाराज बामें ते, जैसे कोई आपने अदरक घीयाकस में कस लई या मूरी कस लई, तो कस के नाईं, वो वैसे ही बाको रस बन गयो। फिर बाकू आप कपड़ा में निचोड़ के देखोगे तो भैया बामें छूछ बिल्कुल नहीं रहे। कस्यो कसुलाय जो चित्त चह्यो। अब तो हमारे चित्त की, अब तो हमारे मन की यही रस की मांग है। अब ये रस ही चित्त को भाय गयो है। ये रस अब या हृदय को भावे है। तभी तो बिहारिन दास जी चौबोला में कह रहे हैं कि या रस बिन सब नीरस निराशा। हे स्वामी जी, आपने जो रस पिवायो है, आपने जो रस दर्शायो है, आपने जो रस समझायो है, या रस के आगे और जितने भी रस हैं, वे अब रस हमें नीरस लगे हैं, वे रस हमें बिल्कुल नहीं भावे हैं। जब इनके हृदय में ऐसी दृढ़ता स्वामी हरिदास जी ने देखी, तब स्वामी हरिदास जी ने भी अपनी कृपा को भंडार खोल दियो कि जाचत जगत रती पल मासा, स्वामी जी ने दीना खोल खजाना खासा। जो खास खजाने हैं, वो खजाने स्वामी जी ने खोल दिए। कब खोले? कि जो सांचो सन्मुख भयो को। बिहारिन दास जी इतने सांचे है गए हैं, इतने दृढ़ है गए हैं, ऐसो उनको दृढ़ निश्चय है कि मन क्रम वचन जुग जुग रहो जांची, बिहारी दास परन प्राणन सो पांची। हे स्वामी जी, मैं तो अनंत जुग अनंत काल तक याही रस की जांचना करतो रहूंगो। याही रस की आशा में कितने भी जन्म धारण करतो रहूंगो, ऐसो मेरो मन क्रम वचन ते संकल्प है, मेरी प्रतिज्ञा है। मन क्रम वचन जुग जुग रहो जांची, जांची माने जांचना करतो रहूंगो। बिहारी दास परन, परन माने मेरी प्रतिज्ञा है, प्राणन सो पांची। मेरी जो ज्ञान इंद्रिय हैं, उन ज्ञान इंद्रिय के भीतर ये रस समाहित है गयो है। उनके भीतर अब और काऊ रस की मांग नहीं है। यही को भगवत रसिक जी कह रहे हैं कि नैनन देखो और नहीं, श्रवण सुनो नहीं और, घ्राण न सूंघो और कछु, अब मैं रसना कहूँ न और। रसना कहूँ न और, त्वचा परसूं नहीं और, कुंज बिहारिन केलि झेली इंद्रिन सब ठौर। मेरी पांचों इंद्रियन के भीतर बस यही रस समाय गयो है। श्री ललित किशोरी दास जी की आवाज को सुनो। श्री स्वामी हरिदास बिनु भूल चहूँ जो और, तो मोहि दीजे लाडली तुम नहीं नरक में ठौर। स्वामी जी के नाम को रटतो रहूंगो। स्वामी जी के नाम के अलावा कोई जिभ्या पे नाम अब मोको भावे भी नहीं है। जिहि रसना हरिदास रटे, और न दूजी भाख। विपुल बिहारिन दास को, रसिकन में दीजे साख। रसिकन के मध्य में श्री विठल विपुल जी की, बिहारिन दास जी की महाराज चर्चा होवे है, उनके प्रमाण दिए जाए हैं। कै करुआ कै कुंज कामरी कै उर श्री स्वामी हरिदास। दास जी के बारे में ध्रुवदास जी कह रहे हैं, जो कि राधा वल्लभ संप्रदाय के हैं। बिहारी दास निज एक रस श्री स्वामी की रीत, निर्बाही पाछै भली तोर सबन सो प्रीत। मत्त भयो रस माधुरी, इन्हें करी न दूजी बात। स्वामी जी की रस रीति के अलावा बिन बिहार जो कि एक रस और न कछु सुहात। ये जो स्वामी जी के पद हैं, ये भैया एक एक पद कल्पद्रुम है। श्री हरिदास नाम हू कल्पद्रुम है, स्वामी जी के पद भी कल्पद्रुम हैं। श्री हरिदास नाम कैसो कल्पद्रुम है? श्री हरिदास चरण चिंतन बिना और कहा कलजुग में हेत। कल्पतरु फल फूल प्रेम भरे। स्वामी जी महाराज ऐसे प्रेमावतारी हैं, सन्मुख भये अभय को देत। जैसे कल्पतरु के नीचे जाय के कोई भी कल्पना करे, कोई भी इच्छा करे, कोई भी जांचना करे, महाराज बाकी तत्काल इच्छा पूरी होवे है। ऐसे ही आप प्रेम भक्ति उपजत ताही छिन। बहुत लंबो समय नहीं बतायो है बिहारिन दास जी ने। जे जन मन क्रम बचन चरण रज, सेवत हित नित श्री हरिदास। जो कोई स्वामी जी की शरण में आय के, जे जन माने जो कोई जन मन क्रम वचन ते शरण ग्रहण करेंगे और स्वामी जी के रसिक अनन्य जनन की चरण रज अपने माथे पे चढ़ावेंगे, स्वामी जी को सेवेंगे, तो बोले प्रेम भक्ति, जो प्रेमा भक्ति है, उपजत ताही छिन। पाप ताप अवगुण गति नासे। वही समय जैसे काऊ फूस की झोपड़ी में नैक आप माचिस की तीली एक जराय के दिखाय दो महाराज, झट स्वाहा है जाए। ठीक वैसे ही श्री हरिदास नाम ऐसी माचिस की तीली है कि आपके हृदय में यदि काहू भी प्रकार की वासना छिपी भई होंगी, विकार छिपे भए होंगे, महाराज तत्काल, सिंह रूप हरिदास जी जब गरजै हृदय आय, हिरण रूप झीनी सबै सहजै गई पलाय। ललित किशोरी दास जी कह रहे हैं, जाके उर में हर चले, जाके हिय बन हर चले, बन काट कियो मैदान। जा खेत में भैया हर चले, तो वो बामे भैया झाड़ झंकर अपने आप सब उखाड़ के वो हर फेंक दे। तो जाके हृदय रूपी खेत में, हृदय रूपी वन में श्री हरिदास नाम को ये हल चले है, बाके तो भैया सब झाड़ झंकर उखड़ जाए। बोले शत्रु मित्र को कर सके, ना फिर बाको कोई शत्रु है, ना कोई बाको मित्र है, ताको कृत प्रमाण। ललित किशोरी दास जी कह रहे हैं, भैया मैंने अपने हृदय में श्री हरिदास नाम रूपी हर चलायो, मैं बाको प्रमाण हूँ। बिहारिन दास जी प्रमाण हैं, बिहारी दास प्रभु प्रगट। बोले, जैसे दियो है प्रसाद प्रगट करुणा कर श्री कुंज बिहारी बिहारिन दास। तो श्री हरिदास नाम भैया ऐसो कल्पतरु है। और ये स्वामी जी के जो पद हैं, ये सब पद कल्पतरु हैं। कल्पतरु में जो फल लगे, काए वे फल ही तो बीज स्वरूप होवे, वे फल भी तो कल्पतरु हैं। तो महामिहि रस के फल फलित भए ये कल्पद्रुम, ऐसे श्री स्वामी हरिदास जी के पद हैं। ये ऐसे फल हैं जामे ना गुठली है ना छिलका है। काय में? कल्पतरु के फलन में, अर्थात स्वामी हरिदास जी के पदन में। जितने भी पद हैं, नव नव लाड़ लड़ाए लाड़ली, नहीं नहीं, दो बार कह रहे हैं स्वामी जी, नहीं नहीं यह ब्रज जामरो। अरे भैया, सोच समझ के स्वामी जी की रस रीति को आप सेइयो। मेरे जो कुंज बिहारी और कुंज बिहारिन हैं, ये ब्रज बारे नहीं हैं। नहीं नहीं, दो बार कह रहे हैं, नहीं नहीं यह ब्रज जामरो, श्री हरिदास के स्वामी श्यामा कुंज बिहारी पै बारोंगी मालती भामरो। मालती को भामरो नाम भौंरा, वो मालती के फूल को ही रसपान करे है। यहाँ मालती स्वरूप ये हरिदासी जू हैं, और ये जो हरिदासी प्रदान करे हैं, वाही रस के ये जुगल अनन्य हैं। स्वामी जी के अलावा इन्हें कोई और रस भावे ही नहीं है। जो हरिदासी परोस देवे, जो हरिदासी रचना रच देवे, बोई इन्हें भावे। तो यहाँ समझनो ये है कि ये जो केलिमाल है, याके एक एक पद भैया कल्पतरु हैं, और आप एक पद में भी डूबोगे तो भैया न जाने कितनो समय निकस जाएगो। यहाँ उछरबे को तो कोई प्रसंग ही नहीं है। जब प्रियालाल ही आज तक ये अनुभव नहीं कर पाए, लगी समाधि बिहार की, छुटे नहीं दिन रैन, जुग बिहार जुग जुग नयो, भयो न कबहुँ अंत। ये वही बिहार ते सने भए तो पद हैं ये। ये केलिमाल केलि ते ही तो भरी भई है भैया, और है कहा? स्वामी हरिदास जी महाराज को आप कहूँ संप्रदायाचार्य मत समझ लियो। संप्रदाय तो चार होमे हैं और विधि विधान ते सनी भई होमे हैं। ये विधि विधान ते परे रस देश है। यहाँ कोई विधि नहीं है, यहाँ तो सब विधि, सब प्रकार ते, सब समय प्रियालाल एक ही रस ते रंगे भए हैं। एक ही रस में छके भए हैं। यहाँ सब विधि निषेध हैं। स्वामी जी अपनी निजी संपदा के आचार्य हैं, संप्रदाय के आचार्य नहीं हैं। स्वामी जी संपत्ति लेके आए हैं। कौन सी संपत्ति? दंपति रूपी, केली रूपी संपत्ति को स्वामी जी लेके आए हैं। तो भैया, ये पद चल रह्यो, दृष्टि चैंप बर फंदा, मन पिंजरा, राख्यो ले पंछी बिहारी। या के कछु भाव आपने श्रवण करे। आज के प्रसंग में आप ये कह रहे हैं कि चुनो स्वभाव प्रेम जल अंग। अब यहाँ चुनबे को कहा भाव है? ये जो पंछी है, स्वामिनी की रूप माधुरी के पिंजड़ा में बंद है, स्वामिनी के नेत्र के पिंजड़ा में बंद है। ये जैसे उदाहरण के काजे, हों तोसों कहों प्यारी आँख मूंद रहो, तो ये लाल निकस कहाँ जाई। यहाँ ये हरिदासी जो कह रही हैं, हे प्रिया जी, आपके नेत्र रूपी पिंजड़ा में ये प्रियतम बंद है, ये पंछी बंद है, तो मैं आप ते ये कह रही हूँ कि आप अपने नेत्र रूपी पिंजड़ा को बंद कर लेओ, तो ये पंछी स्वरूप प्रियतम निकस के जाय कहाँ सके है। प्रीतम भी कह रहे हैं कि मोकू निकसबे को ठौर तो बतावो। हे प्रिया जी, मोकू निकसबे को कोई जगह तो बताओ। मेरे नेत्र तो ऐसे रूप माधुरी के दलदल में फंसे भये हैं कि वे तो धंसते ही जा रहे हैं, वे तो निकसबो चाहे ही नाय। तो यहाँ चुनो स्वभाव, चुनो को भाव यहाँ चुगबे ते है। प्रेम जल अंग, ये जो पंछी है प्रीतम, ये कुंज बिहारी, ये लाल बिहारी, या पंछी को चुगो चाहिए, जैसे पक्षी को जीवन, पंछी को जीवन तो भैया चुगो डारबे ते ही जी सके है। ते हे प्रिया जी, या कुंज बिहारी, या प्रीतम रूपी पंछी को चुगो कौन सो चाहिए? स्वभाव। तुम्हारा उदारता भरो स्वभाव चाहिए प्रिया जी। तुम्हारी यही महामधुर रस ते सने भये, जब ये आधे आधे स्वर आप बोलो हो, जैसे पक्षी के प्राण को पोसवे के काजे चुगो ही भोजन है, ऐसे आपके जो प्रेम भरे शब्द हैं, प्राणन को पोसत हैं री, सुनियत तेरे बचन आधे आधे। हे स्वामिनी, या प्रियतम रूपी पंछी को तो जब आप महामधुर रस ते सनी भई आधे आधे स्वरन को उच्चारण करो हो, कछु कह द्यो, कछु रख ल्यो हो। ये पंछी वाही चुगे ते जीवित रहवे है। तो चुनो स्वभाव, आप अपने स्वभाव को ऐसो ही राखो प्रिया जी, अर्थात मोते बोलती रहो। मोकू अपनी बाँहन में मधुर शब्द कह के कसती रहो। चुनो स्वभाव, आपको जो नव नवायमान, जो प्रीतम के काजे प्रेम परोसो हो, प्रेम जल, जल कौन सो है? जीवे के काजे भैया जल भी चाहिए। पंछी को तो तुमने कह के तो, ये आधे आधे स्वर कह के तो आपने मानो इनको चुगो परोस दियो, प्रीतम रूपी पंछी को। हे प्रिया जी, या पंछी को जल हू तो चाहिए। जल कौन सो है ये? ये जल है, समर को जल है, केलि को जल है, सुरति सरोवर समर जल। या जल को आप पिबाती रहो, प्रियतम को सुख विलसवे के काजे उत्तेजित करती रहो, तो चुनो स्वभाव प्रेम जल अंग, मेरे निज अंग ते अंग मिलाए रही आओ प्रिया जी। स्रवत, स्रवत कहें पीवे ते, पीवत ना अघात, ये समर रूपी जल को पी पी के ये अघावे नहीं है प्रीतम। श्री हरिदास। पीबत न अघात, रहत मुख निहारी। मेरे जो नेत्र हैं प्रिया जी, आपकी रूप माधुरी को पान करते रहे आमें। और या केलि रूपी सरोवर को जल, अर्थात समर को जल, विहार को जल, श्री हरिदास, श्री हरिदास। आप मोको पिबाती रहो। रहत मुख निहारी। हे प्रिया जी, यहाँ ये हरिदासी स्वामिनी ते कह रही है, ये प्रीतम तो इतने प्यासे हैं, इतने प्यासे हैं कि प्यारी प्यारी और प्याओ और प्याओ। अर्थात ये सुरझनो तो चाहे ही नहीं है, ये तो अरझे ही रहे आनो चाहे हैं। प्यारी प्यारी रटत रहत छिन ही छिन। हे प्रिया जी, या समर को जल पिबाती रहो, अधरन को पान कराती रहो। आधे आधे स्वर को उच्चारण करके आप मोको चुगो डारती रहो। प्यारी प्यारी रटत रहत छिन ही छिन, याके और न कछु हिया री। यहाँ ये हरिदासी ते प्रिया जी कह रही है, हे हरिदासी, ये मेरो प्रीतम इतनो आसक्ति ते भरो भयो है। याके हृदय में, याके हृदय की कोई और मांग है ही ना, कोई और चाह है ही ना। याके और न कछु हिया री। सुन श्री हरिदास, ये शब्द प्रिया जी के हैं। प्रिया जी अपने प्रियतम की प्रेम भरी गाथा या ललिता हरिदासी ते कह रही है, सुना रही है। सुन श्री हरिदास, ये पंछी नाना रंग। पंछी कौन है? ये पंछी प्रियतम है। नाना रंग को कहा भाव है? ये मोकू नाना प्रकार ते बिलसै है। सुरति के नव नवायमान आसनन ते बिलसै है। सुन श्री हरिदास, हे हरिदासी, सुनो मेरी बात। ये मेरो प्रियतम कितनो आसक्ति ते भरो भयो है। ये पंछी, पंछी माने ये प्रियतम, ये कुंज बिहारी, मेरे प्राणपति। सुन श्री हरिदास, ये पंछी नाना रंग। रंग कौन सो है भैया? ये सुरति को रंग है, केली को रंग है। नाना माने अनेक प्रकार ते मोकू बिलसै है। कबऊ मेरे कुचन ते नेत्र लगावे, तो कबऊ मेरे नेत्र कमलन को चूमे। तब मेरो हाथ छियो, हियो छियो, और पुनि कर परस कपोल। एक बार नहीं, न जाने कितनी बार कपोलन को चुम्बन करे है। तेरे देखत सब भयो, यो सुनत लियो बिन मोल। हे हरिदासी, तू तो अंग संगनी है, तू सब देखते भी रही आवे है। मैं मोहन सो मुख की कछु कही आवे, पे जी ते निकस न जाए। कहाँ तक कहूँ या प्रियतम की गाथ, या बिहारी दास जी की सहेली की, 50 जोड़ की जो ये सहेली है, 100 लाइन की जो सहेली है भैया, वैसे तो स्वामी जी की उपासना ही रस समाधि में डूबवे वारे रसिक जनन की है। ये कहवे में तो आवे ही नहीं है। कहते कहते तो भैया ये तो कहा कहूँ या प्रेम के निपट अटपटे बैन, जहाँ नैना श्रवण जो होत हैं, श्रवण होत हैं नैन। ऐसे अटपटे शब्द हैं ये। जहाँ नेत्रन के द्वारा तो चलो जाए है। कभी आपने सुनो है कि नेत्रन के द्वारा कोई चले है? अरे चलनो तो पैरन ते चलो जाए है, पर या रस देश में तो नेत्रन ते चलो जाए है। जो कछु समझनो पड़े वो नेत्रन ते समझनो पड़े, और नेत्रन ते भी महाराज नैन के सैनन ते समझनो पड़े है। श्वास समझ सुर बोलिए, डोल नैन की कोर। इतनी प्रवीणता ते भरी भई ये केली है। और या केली को लड़ावे वारी जो हरिदासी है, वह हरिदासी की कृपा प्राप्त तब ही होएगी जब हमारो भी मन और चित्त इतनो ही समाधिस्थ है जाएगो। आप ये सोचो कि हम बातें करत बिहार की, गरे पर्यो जंजाल। तुम नाना प्रकार के जंजालन में अटके भए हो और नित्य बिहार की बात कर रहे हो। तो यहाँ नेत्रन ते ही समझनो पड़े है और नेत्रन ते ही चलनो पड़े है। बड़ी विचित्र ये रस केली की गाथा है। ये तो आप ये समझ लो कि प्रचंड आग में कूदनो है। ये पावक रूप विहार है। ये प्रियतम नख ते लेके सिख तक स्वामिनी को कैसो श्रृंगार करे हैं। चूम चूम तरुआ हिये लाए, नीचे ते, और महाराज, कौन सो ऐसो अंग है जाको ये प्रीतम नहीं दुलरावे और चूमे है। तो सुन श्री हरिदास, पंछी नाना रंग, नाना रंग को भाव भैया, नाना प्रकार के आसनन ते, नव नवाय मान भावन ते, नव नवल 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 तरंगन ते, उमंगन ते, पंछी नाना रंग देखत ही देखत प्यारी जू न हारी। यहाँ ये देखत ही देखत, ये देखते देखते, बिलसते बिलसते, दोनों में ते कोई हारे नहीं है। दोनों ही निहारें, दोनों ही बिहारें। और महाराज, जब कभी ऐसी स्थिति होए कि तन मन अरुझ न सुरझई, दो मगन, काय में मगन हैं? मदन मद, मदन के मद में, मोद में, मोद। तब प्रेम सहेली सुंदरी, दो दौर लिए गहि गोद। तत्काल ये हरिदासी इन दोउन को संभारे हैं। भैया, ये अपार रस को समुद्र है। और या अपार रस के समुद्र को जब पारावार आज तक काहू नहीं मिलो। श्री चरणदास जी को एक दोहा याद आय गयो है कि कहत कहत कहाँ लगि कहूँ, कहाँ तक कहें या रस केलि की कहानी को। कहत कहत कहाँ लगि कहूँ, ये दंपति हित की गाथ, गाथ माने गाथा, कहानी। ये केली ते भरी भई ये बानी। तो कहत कहत कहाँ लगि कहूँ, ये दंपति हित, हित माने प्रेम की, परस्पर के प्रेम की, दंपति हित की गाथ, याको पारावार सब श्री हरिदासी हाथ। याको ओर छोर तो केवल श्री हरिदास जी के ही हाथ में है भैया। ना तो याको ओर छोर आज तक काहू को मिलो और ना ही मिल सके है। याको ओर छोर भी स्वामी जी के हाथ है और या रस की कृपा को दान देनो भी स्वामी जी के हाथ है। कूँची नित्य विहार की हरिदासी के हाथ। स्वामी जी ने ये रस की तारी आज तक काहू को सौंपी नहीं है कि जो राजा को निज भंडारी, भूल न काऊ सौंपे तारी। जाके कुल जो ईज सपूत, ताही को फिर दई रस भूत। विभूति है ये भैया। स्वामी हरिदास जी महाराज जब ये देख लें कि ये मेरे कुल को सपूत है, ये मेरी रस रीति को ही अनन्य है, वह सपूत के काजे ही या रस रीति को स्वामी जी दान देमें हैं। कौन कौन सपूत भये हैं हमारे घर में? सपूत पूत श्री हरिदास को बिहारिन दास, अनन्यन मुकुट मणि। नेह के पुंज निकुंज मड़ो श्री हरिदास को पूत सपूत अकेला। ये ललित किशोरी दास जी, ये नागरी दास जी, ये भगवत रसिक जी। तो जाके कुल जोई जो सपूत, ताई कूँ फिर दई विभूति। ये जो है, ये अनुभूति उन्हीं के हृदय में होवे भैया, जो स्वामी जी महाराज के दृढ़ अनन्य है गए। स्वामी जी के जनन ते मेरी विशेष यही प्रार्थना है कि जिन जिन ने स्वामी जी की शरण ले राखी है, उनको अब अपनो समय व्यर्थ में नहीं गंवानो चाहिए। इतनो सरल, इतनो सुगम, इतनो सहज, जामें काहू भी प्रकार की जोखिम उठावे की आवश्यकता नहीं है। तुम मन क्रम वचन ते, सच्चाई ते स्वामी जी की शरण ग्रहण करो, तत्काल नित्य विहार को अपने नेत्रन ते भर भर के अवलोकन करो। तुम हटाओ तो मन को सब जगह ते, तुम अपने भीतर के संसार को तो सुधारो भैयाओ। प्यारी दास हरिदास को, संसार को नहीं होय। दुर्लभ प्रेम दुखन लयो, हमने लाज बड़ाई खोय। यहाँ की बड़ाई, यहाँ के लोग हमते कहा कहेंगे, या लज्जा को छोड़ के या दुर्लभ प्रेम को सुलभ कर लो भैयाओ। जहाँ आप ये देखो कि हमें या रस रीति में आगे बढ़वे को यहाँ हमें सत्संग मिल रह्यो है भैयाओ, वहीं जाओ, वहीं। अपने समय को बिल्कुल नष्ट मत करो। ये समय बार बार नहीं मिलेगो, फिर पछतानो ही पछतानो हाथ में रह जाएगो और कछु नहीं रहेगो, क्योंकि या शरीर को कोई भरोसो नहीं है। जाकू दर्शन इत मिले, ताकू दर्शन उत। जो कछु देखनो है, जो कछु समझनो है, वो याही जीवन में इन्हीं आँखन ते, बहुत जल्दी अपने मन को सुलझा लो। बहुत जल्दी या रस रीति को अपने रसिक अनन्य जनन के सत्संग के माध्यम ते भैयाओ याए समझ लो, और नहीं तो फिर मानुष बिगर भयो पशु प्राय, उगल उगल खाते न घिनायो। यदि ये जीवन चलो गयो स्वामी जी की बिगर रस रीति के समझे, तो निश्चित ही हमें अब ये जीवन में दोबारा मौको लगे या न लगे, ऐसो आप विश्वास मत करियो। फिर तो का पतो कौन सी योनि में जानो पड़ेगो। तो या स्वामी जी की रस रीति को समझवे के काजे स्वामी जी की शरण और स्वामी जी के रसिक अनन्य जनन को ही सत्संग, यही याको सरल साधन है भैया, और याको कोई सरल साधन नहीं है। आज के प्रसंग को भैया यहीं विराम किया जा रहा है। ये नित्य केली ऐसी है कि यामें तो प्रमाणन की न जाने कितनी झड़ी लग जाए है, याको कोई ओर छोर तो है नाय। श्री हरिदास, श्री हरिदास, श्री हरिदास।